Dôm eh lĕ. Lĕ. Mir iĕ săk kơ jih mir tih kơ lăng. Lăng plei hloh đơh nglong hơdong plei tih. Đơ̆ng lĕ. Kơnăl tŏk tăng kơmăng tŏk tơm jri mi rŏ tŏk. Khăn ya hik lĕ thoi ưh kơ sĭt. Khăn ja thê. Jơmul thoi 'bok yă kră sơ̆ noh. Yă kră sơ̆. Ôi đe khăn ja ei. Bơh bang nư̆ săt. Alien, ini kơpăt ni, la alien. Ai, kơtul ni. Mă gô khăn ja hello mĕ. Hello, kơ bui ba de khăn ja hello mĕ. Thoi kơ bơtho ih kơ gơh. Kơnh bai mĕ khon. Nơ ning te. Mir kluh. To kông ngơ. Jah jơmơh tơ mir dơnông la tha mă noh jơmơh mir bri kơnơ̆ng khăn ja lĕ. Trap kan pha ma. Mir bri ni khrong to puas. Mĕch binh hlŭng hơpă nơ. Lơ lơ đơ bu ngăl chĕp măng noh noh. Chĕp noh măng iu, kơ chĕp đing măng ma lơ ni. Tul tơpă hă. Kơnhal na lĕ đing măng ya na. Noh chĕp hiôk kơ măng ô, tơ kơ na đing măng ô na. Mơ̆ chi. Liơ, chĕp đing liơ. Đing măng ô. Tơ yôn, lăt ya jra năng liơ. Ya jra ta. Pă ma, pă hit, pă kơ nhơ hơ. Mă ta ba tơ, chang nhơ chă tơ nhơ, ntu đơ̆ng phung di nai, mă nga tơm boh roh tơm khar jŭk ta wĕ. Lăt tơ ai chă. Mă tơ sa hơnung môn. Mă nga tơm boh roh tơm khar wĕ. Mă tơm khar wĕ. Mă tơm. Mă bĭ lơ lơ nê. Bang tơ pơi nê, pôm ăn nê nê. Ai. Nê, ih. Kơ ta pơm bĭ bĭ nê nê. Nê, pơm bĭ bĭ chăng tơ nê nê. Ba, bang inh nê, ih kơ dơi. Lơ inh. Ya, mă hiĕk ih. Mă hiĕk ih, bơ. Sư năng tơ lĕ. Jơ tơdrong gĕt bơ̆n mă hiĕk ih nê. Pôm iŏk nê. Mă hiĕk, mă hiĕk nê, brŏk inh. Kon Bơhnar chă mưh. Ben mưa nê yak ben noh noh. Chơ jơmul. Nê, iĕm hiăp păn 'nu. Kiok, rokan sat bon sat bemo. Kơnăl tŏk tơm tăng kơmăng tŏk tơm jri ăn mi rŏ tŏk hăm. Pă hiĕk. Hiĕk lơ. Mă, tơm mă tŏk tơm tăng mă tơm. Hă? Kơmăng tŏk tơm. Tơm mă tŏk hrŏng kơ hăng kơnjong tŏk tơm tăng pel năng tơm iĕch mă lơ wă tơpiê tŏk kiơ lơ kơnjong. Tơtop. Tơtop mă tăk ni. Pơlak nơ pơkot hơnă hơnă. Pơlak nơ 12 kơ mơnhuăt. Boh ba.